Stop. Okay, say it again, say it again. Keep it again. Okay. صرت Simo Fobo, okay. No, say, Simo the best from Fobo. تسجيل خروج من سوريا، انضمامي إلى فوبو في أمريكا، في الولايات المتحدة. Okay, say, Simo the best from Fobo. كمان، كمان، كمان. Comment, panik. Ready, ready, comment. Ngeni, ngeni, not your comment. Abdu, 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 I didn't forget about you, Abdu. Hi, Abdu. خلاص. سيمو تسجيل خروج من سوريا وأعلن انضمامي إلى فوبو في الولايات المتحدة الأمريكية. وهذه هويتي. Hey. Up, up, up. Log out of Syria, join Fobo in the USA. سوريا، سوريا ما بخير. Syria and join Fobo in the USA. Yes. Simo from Fobo. Yes. Say, Simo. Hey, hey, say, Simo. Atakape. Simo. Atakape. Atakape. Abdu. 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 Atamash. Tamash, Abdu. Fuck you, what the fuck, you guy? I knew what you were gonna say, bro. Hey, say, Simo. Hey. Admin, ewe talong Abdu, kepwe bukan opa puru, kepwe rage, can I will dance? Iwe. Ore ngara pwe pwele pwan naperi, pwele pwan naperi kich. Kata Simo pwe pwele ngara nata. Aite? Aha. Kata, kata na sei di pa kana tataki. Popo para eti Abdu. Eti Abdu fosu chu, kwe chero nu, kwe chero Abdu, nu Abdu, Abdu. Abdu. أيوه، أيوه. Say Abdu. Wari ka, annaga. Hey, say Abdu. Abdu. Say, say Abdu. Tomorrow, tomorrow, thanks, bye. Say Abdu. No, Abdu. Simo, listen to me. Say, Simo. Simo. Atakape. Box three, Atakape. Ei, ei, rakkaun Atakape. Apa, apa, apa. Ei, apa. Ne much rakkaun. Kese jalawas. Okay, Abdu dance, Abdu dance. Okay. No, say Abdu Oropshe. Abdu Oropshe. Hey, Abdu. Naperi. Okay, dance, Abdu, dance. Asarato. Oh, shit, gani kifanga na bekus. Ewe trophy, ewe trophy. Simo, Simo, say, Abdu, fuck you. Abdu, fuck you, bro, I love you.